टोटल मालम छ। पछी एरांग बोले रे तू। आवनी। की रामायण हानो हानो रबा। आवनी। पण वात कुछ विनोद भेनो ही। वा। केणो काई रे, असे रे रे ना बनाए कुकराए। केणो काई रे, असे भोगने ना बनाए कुकराए। केणो काई रे, असे रे रे ना बनाए। केणो काई रे, आसे, तो बोला, बोला। ओ! फकले एकलो महाराजची मुंड्यांग भजन बेसन सांभळेवाळो। शाबास। धमक छ काई बेसन मुंड्यांग सांभळ का भजन? बेस के नी होना। तारी भोकनिया। आजोनी काल की कोली भुक भुक करती मेली। तोन भजन आवच? तोन पतड़ी रोन येन बोले बोलायच। वा, वा, वा। भजन बोल। बोल। ए रामे सारू। हवा। लक्ष्मण। हवा। रामे सारू ये लक्ष्मण। हवा। लक्ष्मणे सारू एकलो राम भाई। हवा। संजीवनी बूटी का मंगायो? का? ए भोकनिया। शाबास। तोन वात कळची। हा। तिक्का। हा? हा, बेस होत, होत बेस। तोन कळची वात, हा? याडिया। केणो काई रे, आसे रे, हनो। आसे। धने चमक रो तो, धने दी चाले। हमार रमेश नायक आतारी हमने के दिनो केन बेटा दसेक दसेक चमक रो तो। हा। हैं? हा। पण हमने नीनो दिभेनो के दिनो साहब। शाबास। याडी आय। हा। हा। नकार होचे का? देख, देख, ओर सामने। हा। वजाळो पड़ो तरी दकाई नी। हा, हा। राम, हा। लक्ष्मणे सारू संजीवनी मंत्र का मना बूटी का मंगायो? का? माई एकच कारण छ। एकच। जे टाइमे परिया भोकन्या। शाबास। सांभळ भजन। सांभळ। येतेती सांभळन कधी जान बक। बक। येन कच केमेलेच लोक। हवा। येन मराठवाडा सांड केमेलेच लोक। सांड। 3755 गावडी सेवाभाया र एकलो सांड्या थोपतो तो कच। ई वगारा केवढी डिगे आज मको आज। तोन मालम छेनी काई? हा? ई आय जकोण आज? शाबास। तू काई केरो मन, हा। आसे भजन्यान भला काई विचार छ? वा, वा। ए रामे सारू, ए भिया, रामे सारू लक्ष्मण ए वनवास भोगो। ए वनवास भोगतानी आ उपेशन बेसाली दो। ए केणो काई रे, आसे रे। हा, आब वेगी भजन। हा। भजन? परभाती 5 वाजे तनी आता। 5 वाजे। मार जेवंत नानार भजन जी वेची आज। शाबास। अरे रामे सारू वनवास। हवा। लक्ष्मण 14 वरस 14 दन किदो। किदो। करतानी रामेन वाटो। शाबास। मारो भाई मारे सारू वनवास किदो छ। हवा। अन जे टाइमे परिया ऊ वनवासेन जारो तो जना, ए वेंडो। वा। हातेम ली डांडो। अन उर्मिला जकोण दूध पीती नी ती दूध। दूध। ए पतिदेव। शाबास। तार मालकण तोन सोनो मांगी। हा। भोकनी। जाते वेळेस पाणी परावचे का? थोडसेको। हमारे विनोद भनई, रेवाळ मुरली इंदुर समती हमनेन 51 रुपयार बहुमान छ। जना दूध दिनी। दूध। न लक्ष्मण के दिनो, उर्मिला। हा। दूध पियेवाळो छेई। का? का? भाई वनवासेन चलो गो छ। चलेगो। अन म दूध पियेवाळो छेनी। छेई। उर्मिला के दिनी, तू दूध पिरोच कोनी। शाबास। जत्ते लग आयेस नी। वत्ताणो दूध नुजरी एक लागो। वत्त लग दूध नुजरी एक लागो, सती युगेरी वाते छ। हा। अन वो दूधे नुजर काढी ऊ। काढी। 14 वरस 14 दन वो दूधेन। हा। हा। खराब वे दिनी कोनी। खराब वे दिनी कोनी करतानी रामेन वाटो। हा। जे टाइमे परिया उर्मिला दूध दिनी ती मारे भाईन। शाबास। ओ दूधेन पिदो कोनी। हवा। जो मार कदर किदो। हवा। आज म मार भाई मार लियू। वा। तो उर्मिला सवार मन मुंडो कोनी काढे दिये करतानी नानक्या नानक्या भाई सार जीव बचाय। नानक्या भाई रो जीव बचायच। हा। न बोडीर इज्जत किदो छ। एर कुयेगो। तार कुयेगो। वेतडू वायान जारो। वेतडू वायान जारो। मातेन टोपी। मातेन टोपी। कोट। कोट। छाती उपरेन दस्ती। छाती उपरेन दस्ती। कडेम तलवार। कडेम तलवार। हातेम कटोरी। हातेम कटोरी। बूट। बूट। सॉक्स। सॉक्स। हनुमानेन धोकेन जारो। हनुमानेन धोकेन जारो। आंग आंग डपडा। आंग आंग डपडा। लार लारी धोकेन जारो। लार लारी धोकेन जारो। येन वाटो। येन वाटो। माती मोटो कोई छेई। माती मोटो कोई छेई। एराडी रांग धणी ढालिया हुबो जो केन मालमच छेई। तार आंग हुबो छू न तोन मालम छेई काई? हा? ये तो आबा ऐसे जकोण। शाबास। मजा करल तू आब। वा, वा। हैं? हा? वा रे वा। अन रामायण तू उच कोनी। वा। काई लाग तू? काई लाग? जमे धुनी रे। पकडे वाळो लागच. शाबास. मुरली नजीक कोनी. वा. सवारी कोनी. वा. आणि लायच येन एकांदी काय वघारा छ भेसीरो. हा. भेसीरो काळो. हा. काळो वघारा. ऐ मुरा भेसीर छ काय गं? काय? हा. नाम? हा, रामसिंग नोळे इंदू सामती. हानू कोनी बचा? रामसिंग नोळे इंदू सामती 100 रुपयार बहुमान छ जेर बदल. म्हणजे बराबर छ बा भजन केतानी. हा. जना राम जमी परिया बाण मेल दिनो तो. शाबास. आज बी अदालत चालू छ. छ. ग्रंथ लावच. लाव. अन ग्रंथ मनक्यान दकाळच, सच कहूंगा. हा. सच से सिवा कुछ नहीं कहूंगा. हवा. आज बी कच, आज बी. बायबल चालू छ. आज बी. वा. बायबल केन कच मालूम तो? केन कच? ये पतडीन कच? पतडीन कच काय? वा. हा? खेत वेचा उसा? पतडीन कच? खेत वेचन पतडी भरूसा? बाई मनक्या नांद लागे वाळो, पतडी भरे वाळो. तारो सत्यानाश वेजाव तारो. कतेती मळो रे तू मन मोटो भाई. हा? हमारे बेबीबाई सुभाष चव्हाण, ये बापूर बेटी, इंदू सामती हमेन न 101 रुपया. हा, नीलाबाई, नीलाबाई रेवाळ नागेशवाडी, इंदू सामती सुद्धा हमेन 51 रुपया बहुमान जेर बदल धन्यवाद, धन्यवाद. हा? हा. ईच मार देखने. शाबास. ई मार मोटो भाई. हा. म ओर नानक्या. नानक्या. पण आसो की. हा. खेत वेचन पतडी भरू. शाबास. अन हुई भोकनी वसत छ. हा. येर सरी. कुकाई? अन मार घर 15 दन आये कजी. हा. एक दन बलाऊनी येन. काई गरज बलायेन? हा. काई गरज बलायेन? काई काम चाहिए? हा, आज बलाय तो आये कोन तो आप काई गरज बलायेन? हा, काई गरज. जना, हा, राम प्रभू बाण मेल दिनो. मेलो. अन लक्ष्मण आणि ये, कई दन बीतगे. बीतगे. आणि लक्ष्मण आणि हनुमान, शाबास, दोई वेन वाते कररे. कररे. काई कररे? काई रा? हनुमान केरो, लक्ष्मणा. हा. काई रावणेन मारे वाते कला आपण. शाबास. पण काई करा? वा, वा, वा. राम प्रभूर हातेर माई, मोटे प्रभूर हातेर माई ओर मोत वेती केतानी बेटा बचगो. वा, वा, वा. नी तो ओन. ओन. गदा लेलेन तानी जमीमज गाड देवाळ रू. वा, वा. हनुमान केरो. केरो. अब लक्ष्मण गचप रेजाणो नी. शाबास. लक्ष्मण कू केरो, लक्ष्मण, हा. हनुमान. वा, वा. मई मारेवाळ तो र कलागो. हा. ओन एकज बाणेर माई ऊंदो पाड देवाळ तो कलागो. पाड देवाळ तो. पण करे जी काई? हवा. मोटे भाईर हातेर माई मोत वेती. वेती. करतानी बेटा बचगो. हा. करतानी हवा. बचगो. शाबास. नी तो ओन. ओन. ये दोई हनू मोटपणेरी वाते करेरो. करेरो. सीता माता देख लिदी ओन. ए, आसी वाते के बोल, बोल, बोल. रे, आसे बेड़े न बनाए को गाए रा। आसे पीका न बनाए. ओ, गावडी दूध छोडतानी. वा. वघा राखन जाय वाळो. अरे वा, दसराव झडपू. हा? तमार खेतेम सोलार लगा मेलो तो क भोंगा लगा मेलो तो? मालाथल्ले दाओ, सूर्य की आई नी. अन ये सांभळो, दसेक सांभळो, भजन वच. हा. जे टाइमे परिया तो इवेन मपणेती बोलरे. शाबास. मपणेती, गर्वेती बोलरे. बोलरे. गर्वेती बोलरे. हा. सीता माता सांभळ लिदी. सांभळ लिदी. आणि सीता माता लक्ष्मणेन केरी छ. काई रा? सांभळा देवा रवा देना। ए वात कुचुरे दारे ध्याने मा। ए काई केळो रा। ए केळो खाई रे, आसे। हा. लक्ष्मणेन केरी छ. वा. सीता माता, देवर. देख. ए देवरिया. हा. लक्ष्मणा. शाबास. म मारो, म मारो मत कर कलागो. कमात. रावण काई आवडा मोटो मनक्या कोनी वेतो कलागो. आहा. हम रावणेन मारे, हम रावणेन मारे, हम रावणेन मारे करतानी बडाई मत करो. शाबास. रावण काई खूप मोटो मनक्या कोनी वेतो. वा. रावण एक नानक्या सो चिलटा वेतो कलागो. वा. ओ चिलटान मारतानी या तू हुशारी कररो छी. वा. तार माई ताकत वीय. वीय. रामेरो भाई लक्ष्मण वीस. वीस. दशरथेरो बेटा लक्ष्मण वीस. हवा. म कूचू जे रावणेन सार रात मारन दकाळ, भोकन्या तो. वा. सार रात मारन दकाळ. दकाळ. जर मर जाय. हवा. तम येन. सवार तार पी हामेन देजो. ए, ये मेर वात मत कहे त. हा? पण येन बलायच कत, कुणसे मोबाईल येन दिदे तम? ई पडीत पडोर जुगो बियानो. हा. कतन काई नको. आप जायदे नी, पण आतराई काई मनक्या रहो? हा? हो नी. म कूचू कला रावणेन. शाबास. जना राम केर, लक्ष्मण केरो छ, माता. हा. आबाच क. का? इसी घडी क. का? ओन. हवा. काई केरो छ? शाबास. म जाऊचू, जाऊचू, जाऊचू ना. हवा. लक्ष्मण केरो छ. वा, वा. जलदी क र रावणेर नाम. जलदी. रावणेर नाम क मन. शाबास. अन तू केरो तो अतरा सैना मरगे कला, ओर सारू का कीनी गो न लक्ष्मणेन का कोनी बचाय? हा. का बचाय कोनी? म राम छू. वा. ई लक्ष्मण छ. शाबास. ए बियानो. मन जमेज नी वात. आहा. मन खरी वात, मन चाय आता. शाबास. मन खरी वात जर वेगी तो कुणसी वात पटच. हनुमान का? मन. महादेवेरो अवतार नी रे. हा ना, हनुमान. महादेवेर. महादेवेरो अवतार. राम लक्ष्मण काय को, बर्मा आणि विष्णू. बर्मा आणि विष्णू. वा, ये वांदर सेना जना मरीयज ना तो दुसर जन्म मळीय. येंदून कळच क येंदून? हा, वेंडो समजलो छी ना. कोनी, मन वात कळगी. हा. म याडीन केलागो, मार नेमका नेमका सगाई हुई. हा. या मको. हव. याडी मको. हा, कनी, कनी. मन सगाई वेगी छ जना र मको म भजनज कररो छू, सासरवाडी गोज कोनती. हा. कुईक पण म सासरवाडी जान आऊचू. आऊचू, आऊचू. कुईक? हा, पण सासरवाडी जान आऊचू. सासरवाडी जान आऊचू. वा, वा, वा. मार याडी केलाग, जो नी बेटा. जो बेटा कलाव, दी तीन दन देख लिया लगाडन कुईंद्री खाली अकला. जो कलागो. जो, जो. भजन मजन दी तीन दन थाम दा. हा? सासरवाडी जो कलागो. जो, जो. विजुरे गो घर? हा, म घर रे रायचू. खर वात करू, म विजुरे गो घर? हा. अन म परबाती ट्रेन आती ज कोण पॅसेंजर आती, चलेगो. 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 हा. हा. जातानी बेसगो. वा, वा. जातानी बेसगो. शाबास. मार सासू पाणी लान दे दिनी. पी लो. चा लान दे दिनी. पी लो. अन जमाई। आव। कसेक छो कला, ठीक छो? हा। हा। मामी, ठीक छा। ठीक छा। समदी कसेक छ? ठीक छ। ओके। समदन कसेक छ? से मस्तच मामी, मको। शाबास। हा, मार खटलो काई किदी। हा? मन देखलेन माई चलीगी, जकोण माईच रेगी। माईच रेगी, आईच कोनी। हो, आईच कोनी होतो। हा, कसेन आयो? हा। काय वर्ल्ड कप लेन आयो तू? थांब। आईच कोनी। हा। अब सांज 7:15 वाजगे। वाजगे। मार खटलेन मार सासू पूछी। हा। निज, मोना। हा। ए मोनी। कनी। थांब नी। तू आंगेर तो कर। हा। मोनी। कनी। अरे तू आंगेर तो कर। तार जमाई सारू काई बनाऊ, या कर? हा। बेटा। या। तार जमाई सारू काई बनाऊ? वा, वा। जना ऊ केलागी, या। माळकरी छ। माळकरी छ। ऊ काई खायवाळो। ऊ काई खायवाळो छ। गुलगुलिया मला नाक लागो। गुलगुलिया मत कलागो। हा। ई काई कजी। शाबास। या कला, पोळी करनाक कला। पोळी करनाक। हा, मार सासू पोळी करनाकी। हा, मस्त सांज 8 वाजगे। वा, वा। मार सासू आताणी केला, बेटा। आओ। जेवण करलो। वा। पण मन एकच रीस। एकच। मको। हा? मन बोलीच कोनी। हा, हा। एकच रीस पडी। एकच रीस मन। वा, वा। मको, मामी। खाऊनी। देख, मोठपण काम देनी। शाबास। अमोल महाराज। हा। मोठपण किदे तो देख, फजिती वेगो। शाबास। मको, मामी। आओ। मन भूक लागरी कोनी। म खाऊनी। म खाऊनी। वा, वा। तम खालो। हा। सासूर जीव रेनी। रेनी। एक वळा पूछ, दी वळा पूछ, तीन वळा पूछ। हा। अन मार खटलो हनु खिडकी माईन देखरी। देखरी। अन मन कू केरी। हा। ओतेती इशारो करी। हा। खोनी, गलनी। ए, गलनी खोनी की? नुच की, मन विचारनी तू। हा। गलनी की। मन विचार नी। म्हणजे तोन लेगो कोनी केन काय? मन लेदो मत लेदो नुच कच। हनु कोनी की? हा। हनु खिडकी माईन केरी। केरी। जोरेन केरी हनु। हा। दूरती केरी मन। केरी। हा, मरेन को बोलो ना। हा। अन मन केरी। हा। हा, मार सासू केरी। हा। बेटा। आओ। काई जर न खादे तो धान तो खो कला। खा, खो। म खाऊनी मामी, मको, महाबाल खान आयो छू। वा। ऊ कू केरी मन। खोनी, गलनी, आव गोची मुळे। मार सासू केलाग जाय, तो खारोच कोनी कला। वा, वा। सेन खरा नाकी। शाबास। वोई खालदी। हा। अन लेजाताणी से माई बुर दिनी, मन अन मार ससरेन बार पटांगणेम बाज घाल दिनी। घाल दिनी। मार दम जकोण 10-11 वाजे लगस मारो ओम नमः शिवाय लागो। लागो। 12 वाजेती पर भूक लागी मन। लागी। मार ससरो मार कन सुतोयरो। वा। ये सरीकोच काळो भूत। हा। हा। मार ससरो। अरे, अरे, कमत रे, पुण्या साळा भेटो। युट्यूब पे विवाद जारी छ। मार ससरो की। काई केनी मार जमाई, झंडा लगारेस कच, ओ चाले तर। सावळा, सावळा नी आव। हा। भजन मने श्री बजबे ना। शाबास। भजन आचे भजन, अन म असो महाराज छू। हा। म भजन पॉइंटेपच लान छोडू छू। लाव, लाव, लाव। म येरवान छे। छे, छे, छे। तू काय होळी, दवाली सोडपू। म पॉइंटेपच लावूच भजन। लाव। फक्त भजन सांभळो। शाबास। पण देख नी। वा, वा। मार ससरो मार कन सुतोयरो। आवनी। अन मार ससरो सुतोयरो, मन भूक लागरी। लागरी। रातेर 12 वाजरे। वाजरे। म बाजे परती उठू करू, पण ऊ कू घोरो माला। हा। वा। अरे? हा? मको, ई सुतोच? कधीको जागोच? वा। अन एक एक मनक्या सोच, हनु आंखी मीचन सोच नी एक एक जगो। वा। हनु खरंच। ई पर मको अब जायद बा, घोररोच मको ई, म हानिया सो बाजे परती उठो, अब तम देखो, कतराई दमेती बाजे परती उठो, बाज चुई तरी करत, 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 करत। हानिया सो बाजे परती उठो। हा। अन सैपाकेर रूमेम गो। गो, गो। अन सैपाकेर कवाड काढो। काढो। ओ कवाड कतराई दमेती करत हम। वा। अन ऊपर देखरोच गोल माटी। देखरोच काई को। भली देखे तो, भली भजन आम वेद, पण मन बाटी खायेर भूक लागरी। वा। काढो कवाड। काढो। देखो, फ्रिजेम काई छेई। छेई, छेई। अब। वा। फ्रिजेम तो काई छेई, पण मार सासू हुशियार छ। शाबास। मार जमाई माळकरी छ केन घी लाताणी एक हांडी मेल मेली। वा। मंगाळो लाताणी। हा। काई लाताणी? मंगाळो। मंगाळो लाताणी, मार जमाई खावच, खायवाळो छ, मार जमाई माळकरी छ केताणी, मंगाळो घी मस्त हांडी मेल मेली। हा। मन वाटो, अब कतीच काई छेई बा, मको। छेई, छेई। ये हांडीम तरी काई वेजगो खाणो। हा। हांडी काढेरो न, ओर दोरी निसटेरो न, हांडी मार माथे पडेरो न, उचेती हेट मंगाळो लदबद वेगो। बद वेगो। अब कपडा काढू छू। आब। लद लोक उठच। उठच। अन तांडेम बदनाम वच। फलाणारो, याडी, जमाई। याडी। अभय महाराज आन कपडा धोरो कच नी तू, सासरवाडी नान कतेती आयो तो को या टेंबीवाळो, मुरलीम जर कपडा धोरो हनु कच। वा। मार ससरेर जकोण 10-15 कुंटल रू र। र। असो रुयेम आलोटो म। आलोटो। म्हणजे पुसा जाणो के। रुयेम पुसा हकू। हा। रू मापर चिपका। चिपको। असो चिपको। धोळो मिंडा दकारो। उचेती एतो धोळो सब मिंडा है बा म। शाबा। आबा। आबा। एक, एक, एक ती काढू छु। आबा। सासू ससर उठच अन जगदनिया उठच। शाबा। अन फलाण्यार जमाईर भजन वच। वच। आपको काई करणो? नेमका एक दिदने भेसी वेपड़े वाळ। वेपड़े वाळ। मार सासुर भेसी रो, एक दिदने वेपड़े वाळ रो। वा। मग विचार आयो, बा म को कोटार माई जायरो, भेसी कन आड़ो पड़ जाणो, से फुंबड़ा खालच। खालच, खालच। म ओर कन आड़ो पड़ेरो न भेसी बुजाड़े। मार सासुर नींद जागी। जागी। इले आड़ी कला। आओ। येस दंस। वा, वा। येस दंस रे, पिंट्या मार साळेन केला। हा, उद्या। मार साळेर नाम लाडेती उद्याच। आवनी, ए आवनी। बेटा उद्या। हा। येस दंस रे, भेसी बुजाड़ीच काई, वेपड़गीच काई, जाताणी देख रे कला, देख, कोटा माई। देख। आ मार साळो के लागो, या म जाऊनी कला, तूच देख। देख, देख। मार सासुर आवाज सांभळन गच्च बेसगो म। मार सासू दुरती आती, मग हाणू आकी मिसळती आई। हा? याडी मरी ए मरी। आओ। कना वजना काळो बुर हाली आता जावतो थोडो सब फेक मेली छ। याडी ए याडी। या, या। के थोडो सब हाल्या फेक मेली। मार सासू के लाग, बेटा उद्या। आओ। ए बेटा उद्या। शाबास। उद्या रे उद्या। आपण भेसी वेपड़गी रे उद्या। या छोरा के लागो, या वेपड़गी तो पछ काई वेनी नी। हा? वेपड़गी तो वेकड़ भी कान मान कसेक छ देख कला। देख, देख, देख। मार माथे परेन हात फेरी। तुकारी मारी। तुकारी काने परेन हात लाई। हा। अन तुकारी मारी। शाबास। उद्या रे उद्या। आपण भेसी बुचास बुचास कानेर हालिया दिनीज रे उद्या। या। या। बुचास बुचास भली रे तर पच मोठ्या करलिया। पण या। पण या। पुचडी मुचडीच काई देख लागो। बगड पुचडी। बगड पुचडी रो। मार सासू उचेन हात फेरी। फेरी। कसे रे पुचडी लागे? लागे नी। अन तुकारी मारी। मारी। उद्या रे उद्या। आपण भेसी बना पुचडीर हालिया दिनीज रे उद्या। ना मार साळो कु केरो। या। या। हेड दबरी वे खेचन काढ के लागो। मन दकारी कोनी कला, बॅटरी लावू छु। जेर बाद खेचन काढू छु क लागो। मन वाटो मार सासू पुचडी ढूंढे सवाई रेनी। ओतेती हाया सो उठो, मुरलीती जकोन टेंबिन धाटो। तो ना? लख? हा, लख। वची एक पेंद्राव लख। लख। तो ना भजनच कळवू छु आज। वा। ना रान सिद्धांत केरो छ। शाबास। हेच वेळ का। का? आताच का? आता। रावणेर बाप वेतो खतम करण आऊ छु। शाबास। पण सीता केरी, ज हानू कुनी, पहिलो वचन देणो लागच। वा। वचन दू छु। हा। वचन ल। ल। अन जते लगेस वो रावणेन मारेस नी। वा। वत्ते लगेस क लागो। मुंडो वतायर छे। मुंडो वतायर छेनी। शाबास। जना काई केरो जरा लक्ष्मण। हवा। याडी लक ला वचन। लेला। अन रावणेर नाम क, रावणेर नाम। लक्ष्मण वचन दे दीनो। हवा। अन सीता रावणेर नाम केरीच। हवा। रावणेर नाम काई कीच तुम्हारा ताणी कनी तो सोटी खेचलूच बेटा। हा। वा। रावणेर नाम काई की सीता माता क तुम्हारा ताणी तो भजन। भजन। हा, नी तो कुछ। हा। बीज गई ज्योति, बिकर गई मोती रे। बीज गई मोती,बिकर गई मोती रे। घरे नाही भाई रोती रे।ओ, बीज गई ज्योति। बिकर गई मोती रे। ए घरेर ज्योति बीज गया। हा, घरे नाही बाई रोती रोती। घरे नाही बाई रोती रोती का केरो झुमा। शाबास। बीज गई ज्योति,बिकर गई मोती रे। घरे नाही बाई रोती रे।ए बीज गई ज्योति,बिकर गई मोती रे। घरे नाही बाई रोती। थारो नाम। बोल, बोल। ए वचन देणो लागो मन। ए जते लगस केई नी, ओते लगस कोनी रे। बीज गई ज्योति बिकार गई मोती रे,घरे नाही भाई रो धीरा। ओ, भजन सांभळो, भजन एक नंबर वच। वच, वच, वच। 5 मिनिट मन कम दो। पण ओन वटाडो न। ओर लारती ओल 5 मिनिट कम दो न, हमेन वटाडो। कोनी, कोनी। 5 मिनिट मन कम दो। हा। म कने रो छु। वा। पण ये बाबियान दो। ये बाबियान दो। हे ना? बापू। आई बाई। हा? अन लक्ष्मणेन केरी छ, वचन तो लेल दाची। लेल दो। रावणेर नाम तो तोन केरी छु। वा, वा। पण जते तुणीस तू ओन मारेस नी नी। हा? वत्ताणु मन मुंडो वतायर छेनी, खरो खास दशरथेरो बेटा। शाबास। रामेरो भाई लक्ष्मण विस तो। ई केलो, काई हरकत छेनी। ई के लागो, या। या। याडी। हवा। सीते? वा। काई हरकत छेनी मातोश्री, क लागो, रावणेन मारियु। मारियो। जेरे बाद क लागो, तोन मुंडो वतायु, तोन मुंडो जा। वतायो। कुणसो रावण छ? हवा। कुणसो सुर छ? हवा। कुणसो राक्षस छ? हवा। जेन मारताणी म तारे कन आयु। वा। जेर बाद क लागो, तोन मुंडो वतायु करताणी हमारे काई संतोष? हमारे मामा श्री संतोष जयवंत राठोड नाईक, हमारे नानारो, हाँ, नानारो बेटा इंदुरे समती हमनेन, हाँ, नानक्या बेटा इंदुर समती 101 रुपयार बहुमान छ। सेवा भाया, जगदंबा देवी, तपस्वी रामराव महाराज सुखी रकाड, प्रपंचेर मय आनंद रकाड आणि मुन्यांगेर कार्यक्रमेन सुरुवात छ। सुंदर आसो कार्यक्रम वच। चलो ठीक छ। 5 मिनिटेर माहिती म कमी लेले आलो छु आणि महाराजेन देदा। म्हणजे खरो कार कस कसो छ। जीवनेर मय अताणी आपण कनेर छा। आणि तम मन पो बोलो छोज नाही, तम आपण काई एक संबंध कनेर छ। वा वा। आमोल भी एक पामणो सामणो। आवनी, आवनी पामणोच बिचारो। ओंदेर झडपू करन लागे नी मन। एक मत झडप रे। काई करू पण आप दशे का। मत झडप, पहिले गोरो रू। हा, हा। करो नाम काळो वेगोच बिचारो। हा, मधुकर मोहन जाधव, इंदु समती हमनेन 21 रुपयार बहुमान छ। करताणी या जलमेन अताणी किम्मत अनमोल छ सज्जनो, बार बार जिंदगी मळेनी आणि पुन्हा पुन्हा ई जलम मळेनी, करताणी मार कार्यक्रमेन थांबू छु। आजोनी दयाळू भजा रे मा।